Hesh digga mese nu programa haydo sondo hansoza intiri um ata weneri yeke yeke manken diqa isa kadisere noona diqane, none baba kadisen, none godiko nooniri besha kiitita koitos yezo serisi International, none sumi yeke yeka kiita kiititton noona diqisiri wotsgon den onse mirqe sumi den isse wofa intiri um awen ta wofa ko basuma intiri arsisi. Intiri hansa boni izi hamen hamisa ko nashosh, nu wofane tane intine habti doosh, nune habti dooniti. Ta wofa, ne suma ne, ne kiiti ko eke tar nasha. Ta suma Yohannisi, ta babe suma Gashani. Taani kiititto seri antsa, inza sina ta Tsaaratse bo'un timirta tamarsos astamara. Eri qay antsa ta kiititto seri keeshe qatin oyafa qaros qash Itophiya tsende kilila woshtenneri. Sina inza keeshe qatin Itophiya tsende kilili Kafi zoni qirencafi Debubi yezo seri FM kiitittos. Galatosi, ta haydhi seren beshe kiita ne kiititton den yezo seri hayden, nune sumi beshe kiita ne kiititton, ne wotsos wotsa, ne mirqitten mirqa onse gola boniri hamen yezo seri hayden. Eren um isi tsile maxafa ko Tsaaratse noonen turguma ne toragamatsa, foton ne hamen ne onse kita dendatsa hansa boniri noonis diqisiri, nu Tsaaratse noona diqisiri, ne hamen hama aagatsi. Tsaaratse noona diqqose bokesheni qaribe iseren, atsa alami den atsa gammeri noona kadi imenneri yeri donti. Yeri donti kadi imenneri, kadi imen nooni qayseri, Tsaaratsa ko baari ba noonen, ba dambenne, ba sigendo oseri, ba noonen tostose noona itsiri de'en itse tosa dendoy. Antsa boneri nuuni timirten Tsaaratse seri besha wotnegen. Dingatencha faadnen nandi Tsaaratse sheni qafaados do batantsa, bono shendi atse shena moy aso irtiti tamaren neri de'en. Irtiti tamaren dophako nu timirta kiititto seri ne antsa bono nu goshsho seri dumma dumme atse sheni kesi wobti kiititto seri denda. Tsaaratse noonen tsille maxafa goshshe yezi oocen ooca nuuri nudan bonen eri de'en ammane goyne keeti qashen. Ammane goyne keeti qashen woy bonatsa ta eren oshka dinche timirte keetin astamara kiitittos denda woy bonatsa. Maxafa kiititnezi na'a imennen di timirta tantsi wursen doy. Eriqa kaama am tamaren gola kaya. Iya denda goyne keetena neen ko abtama itsen kiititen do ba ontsa be neeri toya de nere gori. Yesus elqa ima. Oshki. Oshkiqa Yesus elqa ima. Wycliffe Ethiopia yezo seri, Wycliffe Ethiopia hansa qaza We Lead yeseri den. We Lead yeseri World Language Development yeses kiititto seri den. Alami noonis diqisso se kiita kiititto seri. Enche kiite bokeneza nantesha ne laapmi Ethiopia tse faadnen doomi kiita doomen nota den. Nu ame maxaafe gosha doomi seren nuuri nooni fidalla kaaya, nu noonen fidalla kesenere. Tsaaratsen. Tsaaratsen. Tsaaratsen fidalla kaadatin, aysis nu kiititto sabanken kiititto ba iyese. Ooca nu goch kiseneri doatsa enche boken linguistika iseri Jermani qawonner uute seri denda. Enen abti fidalla kesoses. Atse foolla aydhi isin den keitisoses. Kotneshen keitisoses. Kerzeshen keitisoses. Noona qulfisi fogisi keitisoses, yeses ichi yeshisi. IPA charte seri den, eri den. Alami atse noonis yeshisi boo seri, IPA charte seri. Linguistika timirta woy atse foolis yeshisi boo satsendi kesuse. Boken, enche boken doomen. Antsa boniri tansen tabonen, tansen tabonno shere sheni eren fidalla doomi faranje nane nunne sina nu amenneri konti qashiqa mendoy. Tsaaratsa waanna mangisten arsisi keiti suseri Kafi zoone sheni. Kafi zoone sheni den dopha nuni, Kafi zoona Tsaaratse deen Bongaami tostiri wonnos beyeese manka gochkisa. Ashi woy nante shaane, biji ne nante shaane tantsi Kafi zooni woy Kafi damba ne turizime keetin yeeshisisi been. Eren Xilawun Gebre Tsaadiqi ne tarafine yeri hafti bahil turizimis woy dambe bokkisi kiititto aqisso sente, itsi marro sente. Eri qa doomi Kafi zooni mangista yerimme Kafi zooni mangistista galattos. Kafi zooni mangista basheni deen Xaaratse noonis diqisiri elqa ommi kiititen neri qaqayen neri, itsi yaayiz wosten wosta antsa boniri, antsa fidala kesi kesso seren, ingidi ta diplome timirte baqa bonen ta tamarenne na eren ta doommo seren, antsa buro digira wursiri enten anshi yere sheni ya dopha, yeri taari sinoptiki digira wurso sheri denda. Erennes gara xille maxaafa boniri, antsa boniri torgamisu wuren, ami attamisu wosheri baqa eqen, borde sapmi qa laapma bonoshe litirese maxaafa, litiresa eseri timirta tamari beqqe atsendi, timirta tamari aroshincha, ba noonen tamari diqoshincha, yeses, ammane keete qashen atsa baas aroses, ba maqana goses, ba riqa wokkoses, iskicis ophen maxaafa, isse obde maxaafa bonoshes ta xaafen neri deen faranjenen hafta. Eri qa ashi woy seren Kafi zoona, Kafi zooni Gobi woradi timirte xaafe keeta taaten hafti danten neri, atsa ba noonen timirta tamarir bonnus be Yesus manka gochkisen neri, isse kibili Xaaratse noone maxaafane, nante kibili Xaaratse noone maxaafa, astamare maxaafa boniri, xaafen wota deen neri deen. Eri qa antsa dode nandiri timirte keetin itsi tamaroshes, dikshinere maxaafa shaye qaala bonoshes atena lingustikenen hafta firinta kesen wota denda, timirte na eri bon beqqe buro. Eri qa yeka obde shaye qa kama bonoshe qaala kicisa iziri faranjen wota imen wota deen. Enchen enche bokken nu noona diqisireza antsa ko kiititto sere tatin deen doy, bokke tatin deen kiita. Yerimme hantsa boniri hamen hamisa, ontse hamisa dendatsa. Erisi be'iseren maaddus atsa dena taate dan hamiseren taata, worede taata ko dopha, zone taata, yeke yeke manken maadi. Eris yeti den hizbe na indi tamari noona tosta isse manka. Kin ariyane hafti hamiri, arrosatsa kadisi, ba boqis aqisiri, yeke yeke bare shenden irtendisko potiri, itsi kiititiri, itsiri taten yeti boniri atsa hammusama agaxa. Yaw, taate dani be oseren worade taata ko zone taata, killile taata, diqisiri hammusama deenna eri ne woxxus woxe sheni taata agaxa mirqa ga'uba. Ere sheni taata, woradi taata ko done zona mumayimen atsa ba noonen timirta tamaroseri wontiri ontse atsa kessos be Yesuses mumayimen doy haha ko de'en. Haha de'en neri timirte kiitane, politike kiita bicha bicha woy badda badda. Timirte kiita saaga woccos, bul'i wodhi bestoshes woccos. Politike kiita antsiri kiititu obtoshencha, mangista imen bokken fottoses baqa wostos. Timirte kiita tiwulda woy geytissose atse sume, na'e sume, boqe sume, wonta woyri bonnose manke sume, wonta woyri bonnose diqe sume, wonta ontse boqa ontse atsane, tamaren atsa, toya deen atsa, boqiri, alamiri, ontsa elqa elqittose, boke sume kiititissoseri timirta. Iya dendo enche boke sume ami boniseren, antsa nu woradencha woradena, Gobi woradis nu be'iseren, miya kemi aqqoserine, boqa goshe aqqose atse worada beyeza. Woy arbito addere worada beyezisa keitisos, nante boken. Idenda Gobi worade sheni deen atsendiri, itsi qaye woradi tenneri deen, qaye woradi tennere sumi beshe aha deen. Beshe aha deen dophako, itsi eisa aha xotsi timirte goshi qaro shirqa issina. Timirte goshen wodoso bokken dishi, aha hosendis issananta ophi mazagafi ophi, abti kiititir bonnosto, kiitittose atsen, abti kiitittose bokke sumi, duudus abti daniti yina issa woshi ammoseri, ahi eqi bestoseri. Den eri iya dophako imen kiitendis qaza kiitittos atsendis. Gamme qanen do'i do'a baqa kayeza atis kiitissoseri, do'a baqa kayeza atis maadi gaati ontse golbontsoseri. Kaye bako de'ennen ontsisu ophine goshetatn feshfa wonta ontse goli boniri dandayose boka de'endoy endi qeshi aha dendoy taas topha ta kiita kiitita woodo seren, ta be'iseren ya taata xosatsi woy komputera amakes gamme qica xosi matsi kiititne dennerkay baane an kiititna yatsi imenneren taar de'en qiicen, taar de'en bokenenne woy ta salxansi tamarsi silxana ima kayeza. Ya ta kuchi deen qiccenen kiitita ne hizbireza imma yeza ta ba kiititi qay. Baba phoni taas maadi woy taari kiita kiitittoze bokki timirta imi aasi iyazatsa kiititene rantsa phonir kaya. Eri deennes atsa deenno ba oocu beeri dandas ta. Eshe yerme idopha isseren kafathe zoni qaren nonane bahile simpoziyomi beshe mankendi qatha qaysi tosen mankaden. Eri isi be isseren nantanthe enten buro isseren qaren. Hinza isse enten buro ithi doomen entane beshe elqendis qay ithi tosti, ba qala kathi eren ithi opta, nantanthe ente sheni kafathe nona diqen, kafathe nona diqi, kafathe bahila diqi, kafathe sheni deenendiko keze bereseba den, xaratha den, naya den, ende sheniko, ithiko bare nona, bare bahila diqiso serencha, beshe kiita kiititen yezoses, irportenko giddisen bokendi den. Eris be isseren isse isse elqendi qayner den. Nona, noni qawubti kafathe nonen kiite sumi, ba nonane kiititi, ba nonane atha aqo shencha, hamen hamisa beshe onthe manka. Eris be isseren hantha buro nante nonen qaza diqisiri hamos hama den. Eris be isseren nante hantha neniko, ne gaxa ne qarendi yekendiko naye bersebiqa, xarathe bersebiqa, kesi wona ne nashenencha beshe kiiten diski kiititi, nonis diqisiri woxxos woxa dendatha. Isse atha woptako, isse atha kiititpa ontkay. Gin yeke nona diqisiri hammo sendiko, nu xarathe nonako diqisiri hammo sendine nenne issen hamisos hama deenna. Kafi mangista woy Kafi taata ba sheni den sigendis woy ba sheni den beheresebendis diqisi ithi ba nonen diqnge athawosh ne yezi kiitittos kiitiri Kafi taatis galattos. Xaarathencha hizbe sumen. Xaarathencha hizbe sumen Kafi taatis galattos. Ankireziqi eri Itophi higge bokki nandirstanthiqa kaama de'en nona tostose atha sige atha de'en eri qaysa woshteneri Kafi sheni de'en, Kafi zoone sheni de'en, naayane xaarathen isko ba sheni haabatha. Hantha Kafi zoona xaarathe nonane naye nonane diqngezi simpoziyemi eboy gosha goshoseri woy kiita kiititto seri aphi ophenneri sin tosendine athendendi sigendi diqo sheesi de'en shema bessos. Ithi sinnami diqi keso sheriri boka, ebo dose boka besto seri de'en. Ere sheni isse boqi woy isse sige athe nona diqo seri in boqi athen baqa kaya. Isse athe sige nona diqo seri, isse athende sige na'en baqa woy enish boqenish de'en tamaren athen baqa kaya. Nona diqo seri, dumma dumme athen diqqos. Timirta tamaren athendi, none timirta tamaren athendi, faranja doyir dandayos, Itophiya atha doyir dandayos, yekekke atha doyir dandayos, dumma dumme athen nona diqqos. None diqiri koytiso seri aazeziqi dambisne dambo bokki de'ennes, nonane none bokki de'ennes, boqi etin tostose bokki de'ennes, is onthise are athen den habti gaati tathi kuchu kuchu ophiti diqqo seri de'en. Ere gori naayikko done xaarathe noni diqiri bonno seri, isse naazi dumen woxa diqarkay. Isse naazi dumen woxxo seri yiiniri baqa woxi qay diqisir woxxo seri akko kaya. Tantha ta dumen baqa woxiqi xaarathe nona diqiri dandaykay. Tani ariri dandayos. Yeken den habtiqi, yeken den habti gazititi om'iqi diqqos. Inza nu boqi atha. Qaaca axafiniri barbara jangitittosfe yezen mankade. Qaaca axafiniri barbara jangitittosfe. Om'iti tatsifinnosfe zen. Ere gori Kafi taaten. Kafi zoone sheni de'en woradi taaten. Worade sheni de'en xaarathe naako done xaarathe nooniri barbara habti. Naye nandiko, naye noona diqisir barbara habti. Kafathako, kafathe noona diqisir barbara habti. Issa woshti qayo serenezza, noona diqqo seri. Ere gori isse boqi athiri diqa wodose nante boka deeneri deen. Isse boqi, isse alame tatten, alami boqi de'en be yezo seriri, boqa diqiso seri nante boka deen. Eri aaze yeziqi, isseri ammane bokken, nantitto seri timirten. Timirta basheni dumma dumma bokki sophos. Timirta atha tamariqi, athiri tooya diqqos. Athiri sinnami bonoshe boka mela bestos. Atha arros. Eren atha bade a diqisose boka deener deen, ba boqa diqisose boka deener deen. Ammana qaza isse boqi diggaye bodus. Digga kaye boqi. Manka kadisos boqi. Guya kadisos boqi. Cada deen boqi. Ammanen digga wodus. Diggaye boyirine boqe diqirine endi nante qicendi ammane bokkenne timirte bokken gaati tammo seren isse boqa diqqose wota deen. Ere gori nuni nu zooniri, nu zoona Kafi zooniri, nu xaarathatha de'en woradiri, xaarathatha de'en zooniri, eri gammeri issa woshti diqiri koyti soseri aaze yeziqi, atha gammeri issa woshti taaten qayri phonnos. Wobtose boka gammeri, timirtiris qayri phonnos, issa woshti. Eren habti qayo seren, timirte boks nu diqisir dandawus. Nu noonis nu diqisir dandawus. Yekeke dumma dumme diqe woocendi nu boqi woyiri dandawus. Wota deeneere gori, atha, antha phoniri, Itophi taatirikko, irtakarsi deeneri, atha barbara, iserine nanteri barbara, du'bura kade yammose wota deenere deen. Du'bura kade yammoseri boqis goddayos. Indi athindis diqiri maadiri dandayos. Indi qaza wonta itha sumi dumme manka wodo. Hantha ba boqi boqi deeneri, ba boori boori deeneri, manka kessoseri, guya kessoseri, cada qayoseri, atha nasha iqqeqqoseri, didhathe shenkayoseri, atha barbara toori budina kadi, woy du'bira kade mosoti qaqayen. Ero goru nuunikko nun oona diqisiri, Naayakko ban oona diqisiri, Kafathakko ban oora diqisiri, keeze athendi, andi keezeri issa woshti iya tufitathe qayri bonnose. Iyezus elqata danden. Iyeziki nun Kafi zoonen diqisis, Xaarath isko diqisis, Naay isko diqisis. Qaza ahus qiccendis. Kafathendi Kafathire zelqitir bonkay. Naaya Naayire elqitir bonkay. Xaaratha Xaarathire elqitir bonkay. Gammeri irte sheni de'en diqi beqqesi gere gori, habti gaathiti diqqose bokki. Isseyina elqa om'i ammoseri, habti do'ose do irikko wonta wodos geytis irikko, ontha woshaye wodos ero gori, issa woshta ammoseri ontha. Isserine nanteri dumen ta besten be ta arsisen bezi baqa woxxos boqa dopha. Wonta nu boqiri diqaye bookay. Eshi, yeerimme. Hantha boniri nunne habti den meesen, no diddos, nu program haydosondo. Yeke ka elqa imgari tanne habti deniri nu wofa meesen, yeti oyafa woddos, rediyane televizhine dirjiti qa. Woyneri ta qarazi Yohannis Gashen intin habti hantha boniri den, elqako onthe elqa intis eben yezosiri, ta danden datha eqe nu program ne habti nunne deniti. Wurson wey macarashnu amiseren, nu atheni, nu atha Xaarathe dan nu amiseren, na'andiko timirtiri beshe boka imkay. Erencha babendiko ta na tamarathi athe bonin goli bonne yezi elqa kaya. Ereri na'andiko timirte taten ithi tamariri. Erencha babendiko nu bahilane nu nunis nu diqisi onthe atha bonin goli nu boniri ithi badan qa nagisos, babaqa ithi keso sheri, keso shencha ne wosa obsos wosa den dophane dan qa ke wosa obsa. Galatos Xaarath athedan, Xaarath atha bana timirta tamarso shenchane ithe nandi timirtun wo shencha, koytisose bokesheni qariseren, eisi be'iseren, Xaarath atha timirta tamaro shenchane banays tamarso shencha nandi timirtun wo shencha aken elqay mose kiita kiititir phonnos taata. Ammane keeta. Xaarathe gortiqa kesen tamaren bezen athendi taas kare yaabatha nees issezi faadatha. Boqi athiri ith badumen de'en. Atha yekere nami danitos bokakaya. Ami ithi iyam suuren daanittoser woy bachumi bonnoser kaaya. Iyam sekkum yekeke bokum bonnoser ka ithi kuye sheni badumen deenatha. Kuye sheni deenathir a koytisso beziki. Ithi toya a koshincha elqa immose kiita kiititir bonnos. Taatako, antha obto timirta. Timirta immoseren, timirte keetnu woshincha, ithi timirtiri phonno, timirtiri deen gaatha. Timirta athena is diqisoses. Timirte keeta, timirta athena ire wodose diqe wokis. Elqa immose kiita kiititir phonnos. Timirte keeta, mangiste keeta, ammane keeta, ne inde en sige athende nandi yeri kiititir phonnosere gori, hizbiri ta wosa obsoseri, timirta yeseri, athena eri melaye bodoseri, athena aafo poggoseri, athena baas aroshincha kaddoseri, batan leedhoshincha kaddoseri, onthe de'a do'oshincha kaddoseri, eri qayko obti alame boqin athen yipmitittoserenne, saaqindennami wonchate tanki boni, dooze tanki bonoshincha, athis wolisiyewan mose, saaga deennerine ara deenneri timirte sheenere gori, anke qiicci qayko obta Xaarathathiri, hare wodiyenne, hare aaben, hare enten koytissoseri, timirtere gori, timirta gosha, goshira amos athirikko dopha, meesisa imi. Ithis meesissoseren, dumma dumme gaatha ithi tiri leedhoseren, timirte keeta baari qay bira yeetiti kesi gixxoseren, timirtir bana imi timirta tamarsoseri onthe qiicca ere gori, timirte boki aafa woshshiti yeso wosata hizbir obsos. Meese no forgam haydosondo, intiri noona diggise bokane, yeke yeke elqa imiri, wofa um awen, ere hare forgamisi tatisa ebo inabi tane Admas Phexrosi, eren kamera tatisa sondi Ilyas Maamine, Abezash Baqaline, nu wofa ko meesen, Yohannis Gashani, intiri elqa imkari habti intine feshosh diggen.